ምን ራድዮ ክርን ገቢል ኤርትርየ በርናምጅ ትግራይት ሰላመቼ ዲብ እቀድም ናይ እለ ሳዐት እለ አኽባር እግል እቅረአኩም። ቃይድ ፖሊስ ኤርትርየ ኮሎኔል መሓሪ ጸጋይ ዮም 21 የናይር ዲብ ቃዐት መክተብ መርከዝ ፖሊስ ኤርትርየ ምስል ቅያደት መራክዝ፣ መስኡሊን ተሕቂቃት ወዳፍዖት ጀራይም ወብዕዳም ለከስሶም ሀድገ። እተ ህድግ ዲብ ሰነት 2019 ለትሰርገለ ወራታት እብ መጆብ ለዐለ መካስብ ወድዕፍ ሐቆለ ጌመመው፣ ለናቅሰት እግል ትትመም ወለሐወነት እግል ትስነ ጅህድ ክምሰል ገብእ ወገብእ ክም ሀለ በርሀ። መስኡሊን ወአንፋር እብ ሽቅል ሕበር ጀራይም ወብቆት እግል ልዳፍዖ እብ መትሐሳር እግል ልክደሞ ዲብ እጅትማዕ መትፋቀዲ ትቀደመ። ኮሎኔል መሓሪ እተ ሐልፈት ሰነት እብ ለትፈናተ አስባብ ለኢተመ በራምጅ፣ እትለ ሰነት እለ እግል ልትሰርገል ክል ነፈር እብ መትሰባል እግል ልክደም ተሐሰበ። ዲበ ህድግ ሐድ 150 መስኡሊን መራክዝ ሓድራም ዐለው። እት ሙዴርየት ፈሮ እበ ህሌት ከረም ቅዝር ቀተር ወዕጨይ ሰበት ገምለ፣ ንዋይ ምን ቅሩብ ዐለፍ ወማይ ረክብ ክምሰል ሀለ፣ እሊ ህዬ እት ዓፍየቱ ወእተዩ ዶር ዐቢ ክምሰል ቡ መስኡል መክተብ ውዛረት ሐርስ እተ ሙዴርየት አሰይድ ተስፋይ ተወልደ ሐበረ። እተ ሙዴርየት ምን ብዕድ ድዋራት ለመጽእ ንዋይ ብዙሕ ክምሰል ሀለ ለሸርሐ አሰይድ ተስፋይ፣ እግል ጋብሆት ለምስል ብዝሐ ወመትሐሳር ንዋይ እግል ልትረአ ለቀድር ሕማማት መዳላይ ጋብእ ክም ሀለ አብርሀ። አሰይድ ተስፋይ እንደ አትለ፣ ሐይዋናት ከደን ክም ሰገን፣ አራብ፣ ዐንሹ፣ ነላት፣ እምበርሀገት ወብዕድ እብ ብዝሐ ልትረአ ክምሰል ሀለ፣ ሸዐብ ዲብ ሕፍዘት ርዝቅ ጠቢዐት ጠውሩ ለሀለ አምር ህዬ፣ እትሊ መጃል እሊ ፍገሪት ዐባይ ክምሰል ቡ ሸርሐ። ንዋዮም ቀተሪ ወማይ ካፊ እንደ ረክበ፣ እት ሓለት ሰኔት ክምሰል ሀለ ለሐበረው ሰብ ንዋይ እብ ጀሀቶም፣ ሐት-ሐቴ ዶል እት ንዋይ ለልትረአ ሕማማት እግል ልትሀወን፣ ውዛረት ሐርስ በራምጅ ፍድኢት እግል ትነዝም እግሎም ጠልበው። ፖሊስ ሙዴርየት አፍዐበት ሰነት 2019 ምስል ናይ ሰነት 2018 ዲብ ልትረኤ ጀራይም እብ 7 ምእታይት፣ ኪደት ቃኑን ትራፊክ እብ 18 ምእታይት፣ ብቆት ትራፊክ ህዬ እብ 10 ምእታይት ክምሰል ነቅሰ አትአመረ። መስኡል መርከዝ ፖሊስ አፍዐበት ሰርጀንት በየነ ርእሶም፣ እት ዮም 19 የናይር ምስል ስካን አፍዐበት እተ ለወደዩ ህድግ፣ ለልትረአ ጀራይም፣ ኪደት ቃኑን ትራፊክ ወብቆት ትራፊክ ናቅስ ምንመ ሀለ፣ ዐገብ ላኪን እብ ምእታይት ወሰኮቱ እንትባህ ለለትሐዚ ክምሰልቱ እንደ ሸርሐ፣ ሙጅተማዕ እብ ዓመት ዋልዴን እብ ፍንቲት አጀኒቶም እብ ዋጅብ እግል ልታብዖ ትፋነ። መስኡል መዳፍዐት ጀራይም እተ መርከዝ አሰይድ አልአዛር ተክለአብ እብ ጀሀቱ፣ ሸዐብ እት ገበይ ጽብጠት አላት ወማል እግል ልትደገግ ወእት ዳፍዖት ዐገብ ዶሩ እግል ለዐቤ ትላከ። ሙሽተርከት እብ ጀሀቶም አጀኒቶም ምን ዐገብ ወመዋዲት እኩይ ሕር እግል ልግብኦ ጅህዶም ክምሰል ለአዘይዶ እንደ ሸርሐው፣ ሕድ ለሸብህ መሓደራት እብ ትሉሉይ እግል ልትሀየብ ትፋነው። እት ኡምለ ወደናንሎ ሙዴርየት ፈሮ፣ እት አወላይት ደረጀት ትትረአ ለህሌት ዐቦት፣ ዲብ ዐግሎ ተዕሊም ለትትሐመድ ክምሰልተ፣ መስኡል ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም እቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ እስታዝ ረሺድ መሐመድ ዑስማን ሐበረ። እት ዮም 17 ወ18 የናይር ምስል ስካን ለደዋይሕ ዲበ ወደዩ ህድግ እስታዝ ረሺድ፣ ዲብ መሻረከት ደረሰ እብ ዓመት አንሳት ህዬ እብ ፍንቲት ስጅልት ለህሌት ዐቦት፣ እግል ትትሐፈዝ ዝያድ እግል ልትከደም መሻረከት ሙጅተማዕ እግል ቲዚድ አትፋቀደ። ረክበት ለህሌት ዐቦት ፍገሪት ፈዛዐት ክምሰልተ እንደ ሐበረ ህዬ፣ እሊ ዲብ ሕሳብ እንደ አተ፣ ዲብ ኡምለ ወደናንሎ መዳርስ ሐዲስ ልትበነ ክምሰል ሀለ፣ ዲብ አካን ምግባይት መድረሰት ደረጀት እግል ትትበነ በርናምጅ ክምሰል ሀለ ሸርሐ። ኡስታዝ ረሺድ እት ደንጎበ፣ ረውዳት፣ በራምጃት አብድዮት ወዐረዮት፣ ዲብ አደቀቦት ደሪስ ወአድረሶት ለቦቱ ዶር ቀሊል ሰበት ኢኮን፣ እግል ሰርገሉ መሻረከት መማዕያ እግል ትትደቀብ ትላከ። ሙሽተርከት እብ ጀሀቶም፣ ዲብ አድዋሮም ልትሰርገል ለሀለ ወራታት ደሪስ ወአድረሶት እቱ ለሰዴ ረአይ ሀበው። እት ሙዴርየት ፈሮ አርበዕ ረውደት፣ 22 መድረሰት መአንብታይት፣ ሰማን ምግባይት ወሐቴ ናይ ካልኣይት ደረጀት እብ ዓመት አርበዕ መድረሰት ህለየ። እት ሽብህ መዲነት ሃይኮታ እግል አስነዮት እብ ዝላም ከረም ለከርበ ሸዋርዕ ለለአደምዕ ኬዋ እብ ሸዐብ ልትሰርገል ህለ። መስኡል ፈርዕ ከደማት እጅትማዕየት ናይለ ሙዴርየት አሰይድ ገብረሚካኤል መንግስተአብ እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ሀደፍ ናይለ በርናምጅ እብ ውሓይዝ ከረም ዲብ ከርብ እት ሐረከት መካይን ወሸዐብ መሻክል ካልቅ ለጸንሐ ሸዋርዕ እንደ ሰነ፣ ደሐን ትራፊክ እግል አድመኖት ክምሰልቱ እንደ አፍሀመ፣ ሸዐብ፣ አንፋር ጄሽ ወደረሰ እተ ድዋራት እግል ልሰርገል መሻርዕ ብነእ ለወደው መሻረከት ሐመደ። ሙሽተርከት እተ ለሀበው ረአይ፣ መቅደረትከ እንደ አትመቃረሕከ ለትገብእ ክድመት ለተአደምዕ ፍገሪት ክምሰል ተህይብ እንደ ሸርሐው፣ ነሐሮም ወማሎም እንደ አትመቃርሐው ሰበት ከድመው ለዐለ መሻክል እግል ለአቅልሉ ክምሰል ቀድረው ሸርሐው። እትለ ሰነት እለ እት ክለ ሙዴርየት እት አስነዮት ጽርግየ፣ ሕፍዘት ማይ ወትርበት፣ እተ ክምሰልሁመ ሸቲል ወነዳፈት ድዋር ለረከዘ ከደማት እብ ለትወቀለት ደረጀት እግል ልትከደም እቱ ክምሰልቱ፣ ምን መክተብ እዳረት እቅሊም ጋሽ በርከ ለትረከበት ሐብሬ ተአክድ። እላ ክርን ገቢል ኤርትርያ ተ። አኽባር ኻርጅ። እት ቅብለት ምፍጋር ጸሓይ ናይጄርያ ለትፈረረ እድንያይ ወምን ሕኩመት በረ ላቱ መአሰሳት ራድኢት ለገብእ ህጁም እርሃብ ወሱክ ክምሰል ሀላ፣ ሙነዘመት መጅልስ ቅራን እት ዮም 20 የናይር አትአመረት። ለሙነዘመት እግል እሊ ሸርሕ ለአፍገረት፣ ጅንስየቶም ለኢተአመረት ሙሰለሒን፣ ምስል ካሜሩን ዲባ ለልትሓደድ ድዋራት እት መዲነት ንጋሌ ለሀለ መዓስከር ሙነዘመት መጅልስ ቅራን እት ዮም 17 የናይር ህጁም ሐቆለ ገብአ እቱ ቱ። እበ ህጁም ዲበ መዓስከር ሳክናም ለዐለው ዝያድ 20 አንፋር ክምሰል ትቀተለው ወብዕዳም ብዝሓም ክምሰል ተሓከረው ተአመረ። ለሙሰለሒን እት መንገአት ናይለ መዓስከር እት መኪነት ለትሸገረት ቅንብለት እንዴ ፈጀረው እበ ለወደው ህጁም ብዝሓት መካይን ክምሰል ደመረ ተአመረ። ሰነት 2019 ሌጠ ዲብ ናይጄርያ ለልትሐረኮ እርሃብይን እበ ለወደው ህጁማት ምን ልውሕድ 12 ሸቃለ መአሰሰት ሙነዘመት መጅልስ ቅራን ወብዕዳም ናይ መአሰሳት ውዳይ ስን ክምሰል ቀተለው ተቃሪር ለሐብሮ። ሙነዘመት መጅልስ ቅራን እተ ሐልፈ ሰኖታት እት ረአስ ሸቃላ ገብእ ለሀለ ህጁማት እበ ለከልቀያ ፈርሀት አሽቃላ እት ቅብለት ምፍጋር ጸሓይ ናይጄርያ እግል ተአብጥር ክምሰል ትቀሰበት ለልትፈቀድ ቱ። ቦኮ ሐራም እት ሰነት 2019 ህጁማት እግል ሊዴ ምን ለአነብት፣ አስክ እለ ምን ልውሕዶ 36,000 ሰብ ደሐን ውላድ ናይጄርያ ልትቀተለው ዲብ ህለው፣ ዝያድ ሰቦዕ ሚልዮን ህዬ ምን መሳክቦም ሽዕቱራም ህለው። ኢራን ምን እድንያይ እትፋቅየት ኢአፍረዮት አስልሐት ነወዊ ናይ ፈጊር ምስዳር እግል ትንሰእ ክምሰል ትቀድር አትአመረት። ሕኩመት ኢራን ዲብ ዮም 20 የናይር ዲበ ለአፍገረቱ ሸርሕ፣ እተ ዲብ ሰነት 2015 ለትበጽሐት እትፋቅየት በርናምጅ ነወዊ ዐደ ለፈረመያ ድወል ኤውሮፓ፣ እብ አሳስ ለእትፋቅየት ለትቀረረ መንዕ፣ ሙነዘመት መጅልስ ቅራን እብ ሐዲስ እግል ልትቀረር ዲብ መጅልስ ሙነዘመት መጅልስ ቅራን ጠለብ ሐቆለ ቀደመያ፣ ምነ እትፋቅየት እንዴ ፈግረት ለምስዳር ዱቅሪ እግል ትትነሰእ ክምሰልቱ ትእምርት ህሌት። እዳረት ረኢስ ዶናልድ ትራምፕ ለቀደመ ዐለት እዳረት ኦባማ ለፈረመት እተ እትፋቅየት በርናምጅ ነወዊ፣ ኢራን ምን ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ ትተብዖ ለህሌት ዐገል ደማር እግል ተአብጥር ለኢቀስብ ወሚሳይላት ባሊስቲክ ምን ጠወሮት ለኢከርዕ ክምሰልቱ እንዴ ሸኬት፣ ዲብ ሰነት 2018 ምነ እትፋቅየት እንዴ ፈግረት ርፉዕ ለዐለ መንዕ አሜሪካ ዲብ ኢራን እብ ሐዲስ ክምሰል ትቀረረ ለልትአመር ቱ። ኢራን ህዬ ክም በሊሱ፣ እብ አሳስ ለእትፋቅየት እግል ትሰርግሉ ለዐለ እግል አብጠሮት ጠወሮት ዩራኒዩም ዎሮት ከአስር ዎሮት ትከይዱ ጸንሐት ተ። ኢራን ትወድዩ ለጸንሐት ኪደት ናይለ እትፋቅየት እብ ጀህት ሐቴ፣ አሜሪካ ትወድዩ እተ ለህሌት ጨቅጥ ህዬኒ እብ ጀህት ብዕደት፣ ፍንጌ መጥሐን ወለተ ለህለያ ዲበ እትፋቅየት ለፈረመያ ብሪጣንያ፣ ፈረንሰ ወጀርመን ህዬ፣ ኢራን ለእት ሰነት 2018 ለፈረመት እተ እትፋቅየት ክምሰል ኬደታ ወፈዓልየታ እግል ትትአከድ ምስል ዐድ ህድግ ዲፕሎማስየት እግል ልግባእ ክምሰል ቀረረ ለልትአመር ቱ። ቅዋት ኤውሮፓ ምስል ኢራን ዲብ ፈዓልየት ለእትፋቅየት ክምሰል ኢትፋሀመው ላኪን፣ እብ ሙነዘመት መጅልስ ቅራን ለተአየደት እትፋቅየት እግል ትትከየድ ጠለብ እግል ልትቀደም ክምሰል ቱ ለልትሀደግ ሀላ። ኮሶቮ ወሰርቢያ ለእት ፍንጌሀን እግል ሐድ 20 ሰነት እትኩሩም ለጸንሐ ዕላቀት እግል አስነዮት፣ እብ ገበይ አሜሪካ ወይዳሁ ለህለያ ጅህድ፣ እግላ እግል ሐድ 20 ሰነት ባጥር ለዐላ ምን ወአስክ ክልኢተን ለድወል ገብእ ለዐላ ሰፈርያት ጣይረት ምን ሐዲስ እግል ለአንብት ማሌ 20 የናይር አተፈቀያ። እት ሰነት 1998 ሐቆላ ትገብአ ሐርብ ዝያድ 16,000 አርወሐት ለነስአ ነዓር ቀባይል ሰርቢያ እት ክልኤ እንዴ ትከፈለት ኮሶቮ ስያደተ ሐቆላ አወጀት፣ ክልኢተን ለድወል ዕላቀት ዲፕሎማስየት ክምሰል በትከ ልትአመር። ረኢስ ኮሶቮ ሃሺም ታሺ እተ ለሀበ ሸርሕ፣ እሊ እብ ገበይ አሜሪካ እት ዮም 20 የናይር እት በርሊን ለትፈረመ እትፋቅ፣ እግል ለእት ፍንጌ ክልኢተን ለድወል ለጸንሐ አከይ መቅርሕ እንዴ ነወካ፣ ሐዳስ ዕላቀት እግል ተሀለ ሰዳይት ዐባይ ክምሰል ገብአ ሐበራ። እት ሰነት 2018 ክልኢተን ለድወል እት ሕድ ለሸብህ እትፋቃት እግል ልፈርመ ዱልያት ምን መዓልያ፣ ኮሶቮ እት ረአስ ለእተ ዐፍሽ ሰርቢያ ናይ ምእት ምእታይት ደራይብ እግል ልትደፈዕ ለነስአተ ምስዳር ለእትፋቅየት ክምሰል አትካረመት ለልትአመርቱ። ከግድም ሐይሳም ወሐይሳት መተንስየትና፣ እግል ለሰዓት ለዳለ አኽባር እትላ ታምም ሀላ።